السلام علیکم گلیں چاروکاں، من اسلم عثمان، توجیل یوٹیوب چینل نظر آباد ءِ نیمگ ءَ چہ شمارا من وش اتک کئیں۔ ما اتکگیں ادا کسر ءَ، نوں خاص کر اے جاگہ کہ ما نشتگیں لبی بازار چہ گوشاں۔ باقی سنگتاں شما گندگ ءَ پشت ءَ نعیم ءَ مارا داتا گوکے، مارا گوک گون کتا، زی ما اتکگیں، زی سبارگ، دوشی شپ ءِ شام، مرچی سبارگ، و انشاءاللہ سنگت گوشاں ما شپا نندیں و لہتے سنگت گوشاں انشاءاللہ بیگاہ رویں۔ مئے ہمراہداری کنگائیں معین کہ آ اے لبی ءَ کہ آئی ءَ واجہ جنگیان ءِ ڈگار گون آں، آ ادا اے دے شتریں پسلانی توکا یک پسلے کرپاس ایں۔ کرپاس ءِ بابت ءَ خاص کر اے کسر ءِ گا من اسلم ءَ ہمے اندازہ تک اشکتا نزانیں چے دروگ چے راست کہ اے علاقہ ءِ توکا، کسر ءِ توکا پاکستان ءِ شتریں کرپاس پیدا بیت گوں۔ یعنی بازیں جاگہ بھی انچو کسر ءِ توکا ہم شتریں۔ نوں اے کرپاس ءِ یعنی کشاگ چہ تکلیفی چی چی انچو کہ برنجیں، اے دگہ چیزاں تکلیفی ہستیں۔ نوں واجہ، پیسرا ما ترا وش اتک کنیں کہ تو مئے ہمراہداری ءَ کنگا ئے۔ اے کرپاس ءِ جندا کہ شما کشے تومے؟ ہو۔ اچھا، اے توما شما کجا زورے، کجا چکارے؟ تربتا۔ تربت ءِ جندا استاں۔ شچی شما ہما کلو ءِ منے حساب ءَ زورے؟ اے 10 کلو، 10 کلو 2 ایکڑے۔ اچھا، 10 کلو 2 ایکڑ۔ ہو۔ اچھا، نوں اینی 5 کلو یا ایکڑے سرا شما ہو۔ حساب کنے۔ ہو۔ نوں ایشی کشگ ءِ ترتیب چطوریں، آپ دیگ ءِ ترتیب چطوریں؟ اے آپ ساری کناں۔ نوں پدا ڈگار ءَ؟ پل کناں۔ ڈگار ءَ ہاں، برے آپ؟ نالیاں آپ کناں پل۔ اچھا۔ سجنا پدا آپ سب جنت تلچ سرا۔ اچھا۔ دو دو سے سے دانا میں اڑا لینا روانا۔ اچھا۔ نوں چچو مدت ءَ پدا شی آپ دیگ ءِ ترتیب چطوریں؟ یعنی آپ تو دیگا اینی کہ انو تو جا تارو جا۔ آو۔ آرو جا جا چارمی روچا آپ دے تیج بیولے۔ تو زنے تیجیں درتکا۔ درتکا آپ دیان کا سجا۔ ہم چکا بلے توما آپ مچڑی سرا، ہما اندازہ ادا توم مثل ادا لگتا، ادا آپ بیے۔ اچھا۔ ہمیں یعنی چیا، نہ ہو، تو کمتر شکیا آپ توما جل جلتر لگی بی آپ بی۔ تومے کنڈائی تو کنا مرو۔ اچھا۔ گڑا رو، گڑا ہرچی تومے نرستا، گڑا دارے کہگا، مثل نرستا، گڑا ای آپ دیے، دیکھے چار آپ رند انگرو دی۔ ہرچی نرستا۔ اچھا، اے کہ ایکڑ حسابا جیسے کہ تو شا 10 کلو ما زورین 2 ایکڑا جانے۔ ہاں۔ اشاں چچو حسابا شما جانے چو وت ہما کہ ملک ڈگار گنا پٹ ہما حسابا۔ پٹ حساب ہاں، شما پٹا جانے۔ دانے مثال توما کنڈ کنڈ کمرو۔ اچھا۔ چوشیں مردم شما پدا اے تومے جنگ ءِ ٹیم ءَ شما مردم کارے؟ ما مردم کارے ہوں۔ ہما یعنی زر رے دیے؟ ہاں، زر کجا دیے، حساب مثلاً زر رے دیے؟ یک مچے نو ہرچ مزدوری کنا۔ یعنی ما وت وتی کشتے مزدوری نہیں آڑتا، بل باز آڑتا۔ شما ٹھیکہ حساب دیے، ایکڑ حساب ٹھیکہ ما ہے؟ ایکڑے کا داتے ہیں۔ ایکڑ چچو؟ ایکڑے مثال 2500 ما داتا۔ نوں آ مردم چچو باں، دہ باں، یکے آ بی، دو بی، آ باں وتی شر، ذمہ دار چاہے ہے۔ 20 باں شر، آ نوں مہن مرضی ہیں۔ ایکڑے چچو یعنی ما روچا جنگ بی اگر تو ما ایکڑے بکنے۔ نوں آپ بکنے، کم منا کم ای مری بی باں، تقریباً پانچ شش ایکڑے یکے روچ کو جنوں۔ اچھا، پانچ شش ایکڑ۔ ہاں، آپ بکنے بلے تو۔ اچھا، اے کہ تو کشت، اے چچو مدت ءَ پدا فصل کے تیار بی؟ اے تقریباً سہ ماہ بعد کے پدا۔ سہ ماہ ہاں۔ سیزن ءَ کہتے ہیں۔ یہ جیسا کہ برنج ءِ توکا کوالٹی ہستے نا، یا ہاں۔ کہ ہما بناسپتی، یا کہ کمو، مینار، یا کہ ایشی توکا کوالٹی ہست کن، چو ہما، ایشی ہما توما شما زورے ہاں۔ ریٹ ہستن کو کہ یہ شتریں تومے، ایشی قیمت گیشتریں۔ ہاں، یہ پکی ہے نو توم، مثال یہ توم ہے کلونٹا کار داری۔ اچھا۔ ریٹ یک ہیں، انو ہرچی تو کرپاس توما گرے، یہ توم ہے کلونٹا کار داری۔ اے کلونٹ تو چیا گوشے کلونٹ؟ اے کلونٹ من دے کرپاس ہمیں جان، اسپیت جنے شڑ پکی۔ پکی مزن بی۔ اچھا۔ ہمیں استنے۔ بلے ریٹ ہما حساب چلی۔ ریٹ ہما حساب۔ ہاں۔ نو سہ ماہ بعد کہ تیار بو، تیار نو بو، پدا نو چنائی شروع ہیں تقریباً کہ سردی شبی۔ اچھا، نہ اچھا۔ کٹیاں چند دیانے۔ اچھا، دیانے۔ اور نو چنگ۔ چنگ ٹیبا شما ہم چو مردم ہاں، زورے مزدور پدا کارے۔ ٹھیکہ حساب دیا گا نا؟ نا، ایشی منے حساب ہے۔ اچھا، ہما چنگ منے ہاں، حساب ہے۔ منے حساب ہے، مثلا ہما ریٹ بچلی 900 بی منے۔ 800 بی، 600 بی، اگاں تو سندھ ءَ مثال ایگریمنٹ ءِ مطابق ہندو کارے، چاہے مری کارے، ایگریمنٹ ءَ مثال 4 ماہ گا، گڑا ریٹ یک چاہے دو سداں کو بچلی تئی ریٹ ہمائیں۔ مثال تو 900 حساب آڑتگاں، تئی ریٹ ہمائیں برزانی ہے۔ اچھا، تو لیکن آئی ایگریمنٹ بھی لی۔ اچھا، ایشاں کہ شما آنگو کارے، شن کلے ما مانی 900 دا یا 1000 دے، 800 دا، ایشے ہاں۔ لاپ خرچہ کرا شما لاپ سرائیں؟ مثال تو دیے کرا یک سری میں سرائیں۔ اچھا۔ یک سری ہمائیں سرا بھی بلے دیگ پڑی بری۔ و پدا مثال یا چونائی کنا کاٹانی کن، مثال زر ریتی کرا لوٹان، زر تئی کرا پھکی چنگا، پھکی چنگا تو زرانی کاٹان کن۔ اچھا۔ کہ تئی زر پورا بی، آہانی ایگریمنٹ تیار بی، گڑا آہانی مرضی بولا۔ وطن چاہے تئی کرا بان شر، رواں شر۔ اچھا، شما پوکی چتاں، کرپاس ہاں۔ تیار بو چتاں، شما آکوٹ حسابا مچ کتاں۔ ہاں۔ نوں شما وت کراچی برے با کنگے کجے ہم، مردم آ شما نوں کرا چا کن؟ تو وت برے ہم شر ہیں۔ اچھا۔ اگر نہ برے مردم دے زورو کاٹی ما مچ ہیں۔ اے انوگی کہ پاس شما اتکا ماشاءاللہ تیار ہیں، سیزن شروع ہیں۔ ہاں۔ شما چے ریٹ انو چلگا انوگی؟ انو ریٹ کپتا انو 7000 چلگا ہیں۔ 7000 ہاں۔ کپگے وجہ چی انو کپتا؟ ہاں، نہیں، شی معلوم نہ۔ اچھا، تو کپگے وجہ نہ۔ نہ۔ اچھا، یہ ریٹ شما جنے گئے نا، شما ہما زمیندارانی مالک کے واسطہ، ہما زمینانی مالک، ہما ریٹ آ وت ہے کنا؟ ہما وتی میں سے زوروکیں، آ مردم ہمیں یہ گراکیں۔ آو۔ آ ہما ٹیم کہتے ہیں، تو یہ وت چس کا ہما ریٹ ترے ہزار رندا۔ وت ہمیں دا کے۔ تو پون کہ مثال حال دی منی پوکی چو من تیار ہیں۔ ہاں، ہمیں دا کہ تو اچھا۔ مبری۔ اگر تو وت برے تو شما پنجاب پہ برن گیشتر بار کنا دے حسابی۔ بلے دا اگا ہما ملک کا ہرچ ریٹ بچلی تو تئی ہما ریٹ زوری۔ اچھا، شما من گیشتر باں، یہ ریٹ کو گیشتر بردا زوراں۔ اور کم تر باں گڑا ہم ملک کے ریٹ اچھا، جیسا کہ تئی ایکڑ گیشتر بوتاں، ایکڑ تئی گیشتر بوتاں، 100 تئی من دارا، تے 50 تئی کہ من ریٹ ءِ پر یعنی چہ منی 50 من ہے، چکا منی کہ ریٹ ہم کم تر ہے۔ کم تر چی اندازہ تک یعنی؟ انو 200 من، 300 من، انو آئی ءَ 300، 400 یا منی سرا پر پچا باز ہے نا۔ اچھا۔ یکی جگہ لوٹ کن رو۔ انچہ بیستاں، دہاں، پانزدہاں، سیاں، آئی ءَ ہما عوام ریٹ ہما چلگا ہیں۔ ہما ریٹ تی چست۔ شمارا پدا چون نیمگی، یعنی نیم پہ نیم ہے ہما زمیندار گوما گئے نا، شما کجا حساب آئے وت؟ منی جند۔ اچھا۔ بعض مریاں کہ مثلا بزگراں اشانی سیمی سیں۔ سیمی سیں۔ سیمی سیں، او یک نیم چنائی در کے یہ سے کتو کا۔ اچھا۔ انو چنائی تو یک برے تو پر کنے، 20,000 دا۔ 20,000 تو دا مزدوری چکائیں۔ دا تئی چکائیں۔ ہمے وڑ بی۔ تو شما چطور ہے؟ منی جند نیم حساب آئیں۔ اچھا، تو نیم نیم حساب۔ خرچ ما ہم کناں، نیم خرچ آ کاں۔ نوں ما خرچاں کہ در کنے، باقی نیم۔ خرچی بے نیم، تو نیم۔ خرچی نیم۔ اچھا، مارا نوں ہما ڈگار ءِ جند ءِ توکا بار جیسا کہ ہمیں پل جندے شیا شما چیوشاں کم و بلی میں ہما چاروک چارنتے یا ترتیب جندا۔ ہاں۔ اچھا، انو اے شما کارپاس یعنی اے بزاں تیاریں۔ او۔ اے شما اشاں چنے نا؟ اشاں چنے ہمیش کلی اشاں کشے۔ اے دا چے کشے؟ اشاں بس۔ اچھا، کلی اشاں کشے۔ اے پدا نو اے بزاں خوش اے بی؟ ختم میں۔ اچھا۔ نو مرچی برزا پدا کلونٹ جاں۔ پدا دگہ نوکی، کلونٹ نوکی جاں۔ بندی۔ جس نو اشاں نا؟ او۔ اے پولاں تے شاید کلونٹ بندی شاں۔ چا کلونٹ اچھا، بستا اے۔ اے کلونٹ بی۔ نوکی کلونٹ بس بی۔ اچھا۔ کلونٹ بی، مزن بی، پتا بی، پدا ترکی نوشی، اے کلونٹ پتا ہیں۔ ہاں۔ اے پدا ترکی۔ ترکی پدا ہمیں لولا، اے لولا پھکی بی۔ اچھا، جیسا کہ تو انو گپا اتے کہ یعنی اے ہستے نا، اے تو 602 تو گو اے نمبر ہے اے 602 ہی نہیں۔ ہاں۔ اے ایس ایس 32 ہے۔ اے 32 ہے۔ ہاں۔ اچھا، تو پدا 602 ہی۔ گولیں چاروکاں شما گندگا کہ اے ڈگار ءِ توکا، اے ڈگار کہ ہستے اے اوشی کمو ہلکاتریں، یعنی ایشی ءِ اے کہ پکیانی جند ہستیں، کمو کستراں۔ ہو۔ کستراں، اے موئی مارا با، آ دیما پدا پشتا میں کیمرہ مین کہ ہستیں، منی دیما من دست کہ شار داتا، آ ڈگار تو کم شورا پیدریں، اوشی آ شتریں، آ کجا نمبر تو میں؟ آ 602 ہی۔ آ 602 ہی۔ ہو۔ آئی ءِ پکی شتر بی۔ مارے ما وزن شمارا ہم باریں، ایشی ءِ پکی ایشی میں کیمرہ مین شمارا پیش دارگانی، پکی جندا۔ آئی ءِ وزن ہم او، بی شتر آئی ءِ وزن ءِ توکا ہمشی پرک بی، اشی ما در روگان دومی ڈگار ءِ توکا۔ شی کلونٹا و اے کلونٹا بھی پرکیں جا۔ اچھا۔ شی کلونٹا جا۔ انو کہ بیماری کہ گپتگاں۔ اچھا، بیماری دریا کم گاں۔ گپتگاں۔ بلے یہ شر نے تو میں۔ اچھا، یہ شی سجین۔ شما گندگا ہے، یہ کلونٹ شی مستریں۔ یہ سجین تو میں، چونا اے مستریں، ایشی ءِ پکی کہ بی، پکی کہ رنو شی ادا وزن ظاہر مان نہیں، آتے ظاہر ہے، یہ وزن ہم وزن دار تریں۔ اگاں یکے ایشیں، یکے ایس ایس 32 ہیں۔ ایس ایس؟ دو یکے ہیں توماں۔ اچھا، دو یکے ہاں، وہی نا۔ توماں بکش ایشار رہا۔ اچھا، یہ آ کم چو یہ بیماری ہے، چونا اسے نہیں چی کہ شما دگہ چی چی دیے جیسا کہ ایشیا چونا کر میں دوائی جنے کی ملان نو ٹائم شتا۔ اچھا، نو ٹائم چونا شتا۔ کرپسن اکثر ایک بیماری گی کہ را مثال پاری میں نہ کپتگ ات۔ اچھا۔ یکی کہتے ہیں اتنی تھی بیماری شیرگو سیاہیں۔ اچھا، شیرگو۔ سیاہ شیرگو گپتی شدی ہم پوڈر و میڈا۔ اچھا۔ ایشی ءَ اسپرے کناں سجا۔ اسپرے کناں گڑا انشار بی پدا۔ انو ما گندگائیں، اے دا ہچ آپ نے، زمین خشکیں بالکل، اے زمین پہ میں کیمرہ مین شمارا پیش داری، اے زمین بالکل، انو دا آپ ہی نہ دی ہمیں حساب ہے۔ نو آپ نے کہ نو ٹیم کوٹ تے اگا تو آپ بھی دے، بڑا کولون زیادہ نہ ترکی تھی نو۔ اچھا، نو کولون تو زیادہ نہ سردیا ترکی۔ گپتا۔ نو اچھا، نو یعنی نو سردیاں تک نے کہ کچا آپ بھی مدے۔ نو آپ ہی زیادہ مدے۔ کم، اچھا، کم دیر ٹائم پہ بدے۔ ہاں۔ بلے شگا سردی مگی دیر ٹائم پہ سک چلی۔ اچھا، سردی مگی۔ یکے محلہ کشگی ہیں۔ اچھا۔ اگاں تو لیٹ کس طرح سے چینا گیشت نہ داں۔ اچھا، سے فصل گیشت ہاں، سے چنائی گیشت نہ داں۔ ان شما دم چنے وی انو ما محلہ کشتگاں۔ اچھا، مال۔ اچھا، اے سیزن انو ہلاس بی، نو اشیا چیرا شما چی فصل انو ادا جانے؟ اشیا لتی مثلا نو یک مردے مثلا دے فصلی جنتے، جنتے نہ جنتے ما چونا حقیقت یہ کرپس ءِ فصل کشیں، اشیا کار نہ داریں، پدا اچھا۔ کرپس بی یہ ہے۔ ڈگرا کار نہ داریں۔ گلہ ہی چاہے گلہ مثلا ما فصل کشیں، گلہ ءَ ایشی ءَ دگہ پسل نہ جنیں۔ اچھا۔ پدا گلہ ءِ سیزن کہ وڑا زن بے پدا پسل شتر جنیں۔ بیشی اگن شہ پسل شتر کشے بچا گلہ زمین ءَ آپ کہ نوا، زمین طاقتوریں۔ اچھا۔ ان تو شے کرپس کشے شے گوبل کن یل دے شومی۔ اچھا۔ شومی یل دے شے آپ توکا میل۔ شے میل پدا ٹیم نالی ہم بچن بکشی وڑا یہ پسل بچار۔ پسل۔ ایش، اچھا، شما کم از کم تو انو شمارا چو، یعنی شما اے کار توکا نیم پتے رسگائیں۔ ہاں۔ چو تو تی کار چہ مطمئن ہے، چہ زمینداری و شک باز شریں کار مطمئن ہے، نہیں ترا تی لاپ چو غریبی اندازہ شریں وڑیا رسگائیں۔ رسی ہو۔ اے چو کرپس چون وتی کرچان و بہ گار نہ کن، بہ۔ اچھا۔ کدی بھی۔ اگر یک چنائی بہ داں، یکیں چن وتی کرچان پورا اینا مکمل کن۔ اچھا، اے بات پورا اینا۔ اے ڈیم کہ بنت میران ڈیم، اے ڈیم شمارا فائدہ نہیں شریں وڑیا۔ آو، شریں۔ اچھا، آ داشت آ بل تو انو یک جندے گم بہ بانا۔ اچھا۔ سک شر میں کر میں یک نیمے صحیح۔ آو۔ بلے یک جندے میں اگر دو سے کڑ ما کشگائیں۔ انو کمون آ کما کہ 20، 25 ایکڑ بکشی، سک باز آپ فائدگی۔ تنگی انو پلال نیست۔ انو نے۔ اچھا۔ زمستان بھی گرم آ کہ راستیں۔ ہاں۔ بلے انو چونا ڈیم با کہ آ ما چو آبدانی تو کہ زمین ہاں چو پریشانی نہ بی۔ اچھا گولیں چاروکاں شما مہم کہ میں ہمراہ داری کنگا یا مارا سمجھائینتگا کرپاس ءِ بارا نی آمے گپا گوشگائیں کہ زمینداری اگاں یکی بکاں وتی جندے زمینی بباں نی ما پہ نیمگی کارائیں، ما وتی کارا چہ مطمئن ایں یعنی وتی غریبی اندازہ بٹ و کاشکے بٹ و چٹنی مارا رسگائیں۔ باقی کجام وتی جندے یعنی ڈگار بباں اگاں شریں وڑیا کار بکاں، انشاءاللہ شریں وڑیا لاپ ہوا۔